Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikde 5, 5 month, 2026 mo. De, da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·benga, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·gen mo. Da·alni isaprangko on·na skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalode first-o beta kal·ana, mijalode first-o 03 kal·amo. 03 kal·a. Second-ode beta kal·ana, 95 kal·amo. De, ripengrang, mijalode anga na·simana 30-ko direct number-o on·achim, aro anga na·simana jumangode ia 30-ko agana aro 03-ko aganamo. 03-ko agana. Ia na·simana jumangde mijalode success ong·a. Jemangan na·simang jumangko ra·a, uamangde man·engnaba dongamo. Pangnan anga na·simana jumangkoba name nikode sualatronga, jemangan na·simang jumangko ra·na sika ra·e nibomo. Ia 95 kal·gipaoba na·simana 59-ko second-o on·achim. Jemangan second-ko na·simang 59-ko ultai kal·a, hit number-o anga on·amo. Jemangan second-ko ultai kal·a, uamangde man·engnaba dongakon. De, da·alni isapo anga na·simangna ra·benga, jemangan mijalni first, second-ko anga na·simangna isape ra·baha, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigenmo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. De, na·simangni dakchakanichi angaba second payment-ko man·parahamo. Na·simangni support ka·achi, na·simangni dakchakanichi, na·simangni sakantian na·simangna dakchakaha. Na·simangni dakchakanichi anga second payment-koba man·paha. Aro na·simang mikkangchiba support ka·angkubo, na·simangni support ka·aniko nangengamo. De, da·alni isapo anga na·simangna house-oni a·bachenge on·atgen, jemangan na·simang house-ko kal·na sika, kal·na gita man·aigenmo. De, da·alni house-ode, da·alni house-ode na·simang jemangan kal·na sikachim, anga na·simana house-ko ra·benga. Da·alni house-ode anga 1-ko man·ane. 1, 5. 1 ming 5-ko man·a. Ending-ode betako man·ana? 5-kon man·a. 4-ko man·amo. De, jemangan da·alni bako house-ko ra·na sika, na·simang house-ko ra·na gita man·gen. Da·alni house-ode anga na·simana 1 ming 5-ko man·a, aro ending-oba 5 ming 4-ko man·amo. Da·ode ia house ending-oniko tari kal·ode, na·simana ming 12 guti gapjao da·alde, maina 5 pin ge·gni dongani gimin na·simang kal·na gita namen komigenmo. House ending-oniko guti tari kal·gipade na·simana kal·na gita bang·e nangjawamo. Da·ode, jemangan na·sima uniko house ending-oniko guti tari kal·a skanggipa na·sima uniko 15, 51 dake kal·bo. 45, 54, 55, 14, 41, 15, 51, 45, 54 mo. Iano kal·na gita na·simana ming 12 guti gapja da·alde, na·sima jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·na gitaba man·aigenmo. De, apsan dake anga na·simana pair number-koba ra·benga. Da·alni pair number-o na·sima jemangan kal·na sikachim. Da·alni pair number-ode na·simangna mingmoa select ka·e ra·benga. 44, 55, 55, 77, 99, 88. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode jemangan na·simang kal·na sikachim, ia 55-ko ra·bo. Ia 77-ko ra·e nibone. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni isapode ian anga na·simana angni formulani gita ra·baenga, jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·aigenmo. De, da·ode anga na·simana direct number-ko on·atnamo. Da·alni direct number-ode betako ra·baenga? Da·alni direct number-ode anga two house-oniko na·simana select ka·e ra·baengamo. Da·alni direct number-ode 29, 28, 69, 66, 24, 24, 20, 26. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen ne. Ripengrang unikode na·simangna angni hisapni gita ia 28-ko ra·e nibo, ia 24-ko ra·e nibo mo. Jemangan kal·na sikachim, kal·na gita man·aigen. De, da·ode anga na·simangna da·alni bakode hit number-ko bon·kame on·atna. Jemangan hit number-ko kal·na sikachim, kal·na gita man·gen mo. Da·alni hit number-ode anga na·simana 6 house-oniko select ka·e ra·baenga. 69, 69, 63, 63, 62, 60, 68. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. Jemangan na·simang hit number-oniko kal·na sikachim. Da·alni hit number-ode anga na·simani 68-ko on·atenga, ia 63-ko on·atenga ne. Jemangan kal·na sikachim, na·simang hit number-oniko kal·na sikode kal·na gita man·aigen mo. De, ripengrang da·alni hisapde iarangan, jemangan hisapko kal·na sika kal·e nibo mo. De, mijatamo anga na·simangna jumang nikgipako aganate nina mo. Mijalba na·simana jumangde 100% success ong·e man·a mo. Jemangan na·simang ra·a, uamangde man·engen, jumangko ra·giparangde anga na·simangna 30-kode sure on·achim, deba 30, 03-ni pio on·ata mo na·simangna, mijalode jumangde 100% success ong·e man·a. Aro na·simangna 30-kode anga direct number on·achim mo. De, da·alni hisapode anga hisapkode on·ataha, aro na·simang jumangko ra·na sikode. Da·ode sakgittam mandeara me·chik saksa, me·asa sakgni mo. Me·asa sakgni apsan sakgittam roengachim. Ia sakgittam roara, ia saksa mandeara mobile sample dongana mo. Mobile sample dongako da·ode bini sambao ino donengachim. Ino donakora saksa mande juta gangipa ia mobile sample-kora pen ong·pile ga·plenge roaia mo. Ga·plenge roaia aganara namen namja. Uara mobile sample-ara ga·plengatoba pen mangmangsa ong·aiana. Iko jaksamgnichin dake pi·dimrenge nioara mobile-ara nampilenga mo, indake nika. Jemangan na·simang kal·na sikode, jumangko pi ra·e nina sikode, ra·e nibo. Jumangchi mobile sample-de beta re·gen, na·simana 4 re·gen mo. 46 kal·naba donga, 46. Iako ultai kal·bo, 64 dake mo. Aro 54-ba ong·ainaba donga. 54, 45, 45 ia ong·naba donga mo. Maina mobile-de na·simana 4 re·aigen aro jaksi ge·bongachi kolamani gimin 45, 54-ba ong·ainaba donga mo. Angni jumang nikani gita, angni uiani gita na·simana pio on·atenga, jemangan kal·na sika na·simang kal·e nina gita man·aigen mo. Ian na·simana jumangde seng·o mangmang nika ne, bajikoba sing·atnabejok, seng·on nika. Maina seng·o nikani gimin anga na·simana bajikoba aganatjajok mo. Da·ode, ia mandenan sakgni bia ka·na am·gipanasa sakgittamara bisongara meeting-achimo roengachim. Da·ode ino saksa mandeora 500, 50 tangka dongana. Iko be·en ra·china gita, ia bia ka·gipana be·en ra·china gita 500-ko saksa, ia sakgittamoni me·chikmana 500-ko on·atenga. 50-kode an·tangni pocket-tangon sikrikenga mo, indake nika. Da·ode iade beta kal·naba donga, na·siman 55 kal·genkon. 55 aro 50, 05 kal·naba donga mo. Hisap gitade, angni jumang nikani gitade tangkade 8 re·a. Tangkade 8 re·ani gimin 58 kal·naba donga. 58 kal·aigen. Tangkade 8, mandede bonga, dok, 68, 58. Ia manggni kal·aigen. Jemanga na·simang jumangko ra·na sika, ra·aibojok mo. De, da·alni video-de iarangsan, nisoba sakantikon mitela.